Tebe Jone riere, inari luba le mlei pion lali, nano ame ame Jọdan mlei leba pere mlei rido pere de alale ale. Nano inari luba le natere, ono nano faki du ame de malikulitu mubenu tumoke, mlei pion omove te Jisọs le ivelala mwe, tọtọ kọte onano faki du ame le okiri na tumọbọ. Te Judia bu inari ba, akani inagoi lalale lo Jerusalem bu Jone le bire ma toko mwe owa ne. Te nari aba lanolo faki du ame de leba di poto popa neke tọtọ Jọdan mlei pion ori are. Te Jone gilei wari du de to ameri. Ma nano kame kame le tibiri tu le nolo de du de sine reke te ambro pa yembo le ambrei kiri na le reke ameri. Tọtọ kele le saure mele lu ambo bulu popo pala le ale. Te nari nere leba bobo menano mui ridare ro nano lo kase kele lu menano le buru ro bore. Tọtọ nano lo kase kele lu leba bobo mei gilei buru ro bune. Ma te mene mei gilei wari du leba tọtọ mene tomenu kurtu peke nano lo kuli de dibu pura mele kilin popo. Ma te bon natere, mene kame mlei pion omla yero leba menano mui ridare ro nano wari du huburitu pion veri mori vole dare. Ipolo na Jone Jisọs le Jọdan mlei piere de. Verse 9. Akani tu Jisọs Galili inagoi lalare lo oko Nasaret le ogirare reke te riere reke Jone le yas kalfole. Te Jone nari meme Jisọs le Jọdan mlei piere de. Jisọs wari mere de girare reke pena fak mori te riere uti de wari du di meti mopu le reke meni fo na lare. Te wari du huburi rie bori kau lobo boru keme le reke. Arfu te rie bori. Te ri menei kotolo rago bu na isalu rie bori dere. Ono menano amte mene metie ortau layaye. Mene na bobo na wari du. Ma